Okay. Ganun pa rin ako. Isa man sila. Okay. Na kung go, sino Di ba na maka Yan ay magkapangida no. Di dyan ako kaya. Kamay lang. Taas mo gid. Taas, magsaka, eh. Taas. Taas man. Day na-trouble na sa pihak na pa da. Ay, kaya ako man sa kahoy, eh. Kaya ako na mabalang sa kahoy, tana, eh. Ay, di ba? Pati ba na? Sige, sige. Ayun, ayun. Kaya no. Soro ra ko padre mo. Balikan ra ko ay. Ya, buto may sarap, gusto. Alin yung urot niya. Ano yung guro to yan? Ano yung guro?